Pon su firmu so skóncowali, to jen to wjac dóstał njej, tamo njej wjac dóstał, pon je jen dyrbjał hladać, hdźe ja to hišće jow dóstanem. W zapadźe su te wšo krydnyli, wo to budź pokoj. Ale hdyž su te wědźeli, hdźe smy my jow, su te nam tej tón cyły stary cajk předali. To dyrbi jen tej sprawnje přidać, wšo, štož wone tam druhim wjac njejsu předać móhli, to smy my dóstali. Prjedy hač smy my to dowidźeli a wědźeli, wo čo so jow dźe, to jo tež swój čas trało. A tam smy my jara wjele wědy přisadźili. A to jo tej bolało. Tam jo so jen wuklukany čuł. Hdyž ja jenož na to myslu, my smy te korjeniny za naše kołbasy zwjetša sami hromadźe zestajili. To njejsu žane měšeńcy dawali, a hdyž jo to było, pon jenož za někotre družiny, ale dawno nic za wšo. W tym nowym času sy ty wšo móhł kupić. Ale ty njejsy žan wliw na to měł, kak jo tón słód, jo to to, štož ja chcem, jo to to, štož moje kupcy chcedźa. A my smy pon tej jara skoku zaso wróćo šli a njejsmy wjace te hotowe měšeńcy kupili, a my smy sej zaso naše korjeniny zaso sami zestajili. To měješe tej jednu přičinu. Ja sym připadnje zwěsćił, štož jo mi napadło, zo ta kołbasa wjac tak njesłodźi. A ja sym so prašał, kak tom to, my tola ničo hinak nječinimy, jenož zo my nětko te družiny wot tych korjenin hinak wužiwamy. A to jo wězo tak, nam jo narěčane wordowało, ty njetrjebaš žan popjer wjac mlěć, ty krydnješ namlěte, a to jo wšo hotowe. Haj. A to tej jedne, dwě lěće šło, doniž je jen spóznał, w tym namlětym popjerju, tam tón piperin wjac njejo był, kotryž tón poprawom tón šmak da.